السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, kita bersyukur, terus bersyukur kepada Allah yang mana pada hari ini kita, insya Allah, di mana pun berada, sehat galo. Dan mudah-mudahan Allah terus jaga kesehatan kita galonyo. Dan mudah-mudahan pengajian kita saat ini menambah keberkahan hidup kita, menambah keberkahan rezeki kita, dan mudah-mudahan apa pun kita gawekan menjadi amal baik kita galonyo. Dan kita doakan keluarga kita, anak-anak, cucung-cucung kita menjadi anak yang soleh-soleha galo dan bisa berbakti pada jemo tuonyo, sehingga kita bisa damai hidup, bisa damai, apa namanya, kerjaan kita sampai di yaumil qiyamah. Kita bahas langsung bae, karena nak tahu panjang-panjang videonyo ni. Surat 39, Az-Zumar. Surat 39, Az-Zumar, ayat 70. 71. 71 ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Orang-orang kafir digiring ke neraka jahanam secara berombong-rombongan. Jadi ini ayat menjelaskan, nyeritokan jemo kafir dalam keadaan kafir di akhirat nanti. Inilah dia ceritonyo. Makonyo kita beruntung ngaji Al-Quran ini. Cerito, apa namonyo, nu ke depan kuan. Cerito masa lalu, cerito nabi-nabi dulu, kuan pulo kalu ngaji Al-Quran. Jadi jemo-jemo kafir nanti digiring ke neraka jahanam secara berombongan. Kuan dewek amen berombongan tu berarti rombong-rombongan, sekampung, banyak tu. Nah, kita jangan termasuk nu rombong-rombongan nu lolo ini ni. Nu digiring la malaikat Allah ke neraka ni. Pun rombongan-rombongan nu ilu. Nah, itu. Sehingga apabila mereka sampai kepadanya, di pintu-pintunya, nanti la kalu la nak nyampai ke doho neraka itu, dibukakan dohonyo. Dan penjaga-penjaga berkata, cuman lum aju mau masuk. Pai dibuka no kudai, lum aju mau masuk, ditanyoi kudai. Apakah belum pernah datang kepadamu rasul-rasul dari kalangan kamu yang membacakan ayat-ayat Tuhanmu. Jadi, malaikat penjago pintu nerako nanyo, "Oi, kamu berombongan masuk galo sini ni, bukan selemak so di dalam." Nah, ditanyoi, "Ngapo? Apo lum pernah datang dulu para utusan mengingatkan kalu ayat-ayat Allah ado nu menceritakan isi neraka?" Mereka menjawab, nah, atau memperingatkan tentang hari ini, uji para malaikat tu. "Ado nedo, sekamu ne, sekampung buk ke sini ne, nu ngingatkan dulu kalu masuk neraka ke sini ne?" Uji rombongan anu, ado, mereka menjawab, "Benar, ado. Benar, ada." Arti o la pernah datang dulu utusan-utusan Allah nu mengingatkan ayat-ayat Allah, nu mengingatkan nu rombongan nu la digiring ke neraka ni. Cuman dio, tetapi ketetapan azab pasti berlaku terhadap orang kafir. Cuman dio kafir, dio sekafir tu ingkar, nendak, kafir. Nu ngingatkan la banyak, tiap tahun, tiap 6 bulan sekali, ado 4 bulan sekali. Mak ini pulo ado nu jak di YouTube, lok ini ni, ne. Ado pulo nu jak di TV, banyak. Banyak, ado pulo nu nelpon. Nah, ado pulo nu pakai HP, ado gambar oi turu. Banyak nu ngingatkan, cuman kami kafir, ingkar. Kami nedo percayo. Kami lolok nendak, lolok galak, masih lolok itu. Nah, akhirnya uji para malaikat dikatakan kepada mereka, "Dem lah itu, masukilah pintu-pintu neraka jahanam itu, kekal di dalamnya." Oi kamu, wai uji malaikat. Dem lah itu, masuk ah. Masuk. Nu nendak masuk be tenang oleh malaikat. Nu nendak masuk be digiring o pakai kelipak, istilah. Mending kalu kelipak kita bulu. Kelipak o jak di api neraka bulu. Nah, maka neraka jahanam itulah seburuk-buruk tempat tinggal bagi orang yang menyombongkan diri. Ternyata neraka jahanam ni bukan tempat bada baik. Bukan bada balik nu baik se nerako jahanam ni. Nerako jahanam ini tempat paling buruk, tempat paling celako, tempat paling, apa namanya, nemak, istilah kito. Bada balik. Inilah tempat orang yang menyombongkan diri. Makanya orang-orang yang selalu menyombongkan diri dengan ayat-ayat Allah ini, inilah tempat. Jadi jangan sampai kita, empuk berombong-rombongan uji ayat ini nu masuk nerako tu, jauhkan dari keluarga kita. Bukan grup kita, pokok grup nu jemo lain. Grup nu jemo galak ingkari ayat-ayat Allah. Mudah-mudahan dengan kita mengkaji ini, kita termasuk orang-orang yang tidak mengingkari ayat Allah dan termasuk orang jemo beriman dan termasuk orang yang empuk dikit, kita inilah beguyur untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman kepada Allah. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.